im bōktok ri bwebwenato eo ad wōj ioon mejatoto in. Jouj im lale ṃōk. Iọkwe koṃ otemjej ilo jeplōklōk ko im emān ilo Ṃajeḷ in. I barāinwōt ṃoottok kiiō ñan aō itōn kwaḷọk jet iaan ṃōttan bwebwenato ko ak jabōn kōnnaan ko an rūtto ro ad ñan aer maroñ in barāinwōt kōjparok ñan ajri rein nejid eo renaaj maroñ in ḷaddik take ilju im jekḷaj eo an aelōñ kein ad. Eḷap aō iọkwe aolep, lewōj aō iọkwe aolepen ajri ro otemjej rej jepdikdik im roñjake ṃōttan naan kein aō ilo retio in. Barāinwōt eḷap aō kaṃṃoolol likao rein rej letok iien in eṃṃan bwe in maroñ in bōk jidik kuṇaō ñan aō kwaḷọk, ñan ad kwaḷọk ṃōttan men ko im renaaj kōjparok ilju an aelōñ kein ad ñan ajri rein nejid rej naaj kōpooj ilju eo ej pedotok. Bwebwenato in ak naan in ij itōn kwaḷọk kake kiiō, juon naan ej ba, jep unin peḷe, ak tōṃwe unin peḷe eo. Naan in ej juon ṃōttan naan ko im rej aperre ak barāinwōt kōjparok jukjuk im pād ko ad ilo ṃantin Ṃajeḷ eo ad ilo Ṃajeḷ in rainin ak joñan raan ko ettotok ñan rainin. Im naan in ej waḷọk jān bwebwenato in aō, ej waḷọk jān ṃōttan jet iaan wōjke ko ilo Ṃajeḷ in im juon mar rej ba mar peḷe. Eñin ij ba, ij bōktok ñan ad kwaḷọk ñan ajri rein nejid ke ej ba jep unin peḷe. Koṃ otemjej kab jouj otemjej jenaaj kanooj jeḷā kajjien mar in, elōñ rūtto ro kanooj jeḷā. Bōlen ajri rein wōt nejid jet iaer rej aer jenaaj kanooj kwaḷọk ñan er. Kajjitōk bwe koṃwin kab kanooj kwaḷọk mar in ñan ajri rein. Mar in ej juon mar eo ekanooj in nana itokin, eim, einea itokin, kab ekamijak itokin, im ekametaktak itokin ñan an jeedede meḷan ko ad. Ko jej kate kōj im eṃōj an rūtto ro kajoor ḷọk kōj ioer bwe jen maroñ in bōk jeraaṃṃan ñan jān iien ko ñan kiiō kab naaj ñan ilju eo ej pedotok ñan ajri rein nejid. Ak kōn mar in eo ij bōktok kake ke jep unin peḷe eo ej kōṃṃan jorrāān. Mar in ej juon mar eo enana ekkar ñan an rūtto ro kōnono kake im likūt ilo example ak jabōn bwebwenato im kōnnaan. Elōñ mar ko ilo Ṃajeḷ in ak raar jab kōnono kaki. Elōñ mar rej ba mar kibwebwe, eor mar kōnono jojo. Elōñ aolep kain etan mar. A ejjeḷọk an rūtto ro kar ba jep unier im tōṃwe unier. Raar likūt ilo juon naan kōn mar in wōt. Emaroñ bar kōn mar ko jet a lukkuun jabōn bwebwenato eo ij bōktok kake im ekar lukkuun jān iien ko ñan rainin kōn mar in. Bwe mar in ñe ej eddek, ekanooj in nana im kijoñ itokin, kijoñ an ṃakūtkūt. Mar in ejjeḷọk an keaka ilo an ṃakūtkūt ilo meḷan ko ad. Ilo aṃ tōṃwi mar in, ej juon mar eo epen, ej kab juon kōttan aṃ tōn tūṃṃaṇe, ebwilpe im ej oaeraṃ. Kwōnaaj pukote bwe mar in ekanooj in kijoñ eddek im pok ioon doon. Kōn ke juon mar eo ej jorrāān kab ekanooj in iiṃ kab inea itokin. Mar in juon an jab ke eḷaññe ej jettok juon ni im epakti ñan ñe ekeḷọk jiab. Koṃ naaj lukkuun lale ilo meḷan ko ad ñe jet, ijoko im ejjeḷọk, enañin raki im mar in etteiñoñi, eṃoktata kwōnaaj lale an pakti ni ko kij limed im rūtto ro rej kate kōj. Ijoko ñe epakti ni in, eban jab keḷọk jiab in. Ejjeḷọk eoon naan ni in eddek kōn an mar in pakti. Rūtto ro rej ba jep unin peḷe. Peḷe mar in, mar peḷe. Ekwe, epakti ej ejjetok bwe bōb ko daad. Epakti ñan ñe ekeḷọk aolepen raan bōb in ṃoktelḷọk ṇa ilaḷ. Mar in ej juon mar eo ekanooj in nana itokin kōn bwe ettōbalbal in im eddekin. Ej ejjetok mā ko kijed. Enaaj pakti ñan ñe remej. Ejjeḷọk eoon an mour ippān mar in ilo aolep keinikkan ko kijed im rūtto ro raar kōpooji ñan kōj. Ak ko jej barāinwōt kōjparok rainin, eḷaññe mar in ettōbalbal, kōjparok bwe jabdewōt ijo mar in ej ilọk ieḷọk, kanooj in ekkiljake, im kanooj in kalimjeke, im kanooj in mijake bwe mar in enana okjān. Āinwōt an rūtto ro ba, jep unin peḷe. Unin, ej ba jep unin, pukot unin. Kwōnaaj jekḷọk ippān, im jekḷọk jijeḷọk, eḷaññe jab jejjet unin, enaaj eddek wōt im ito itōn kọkkure aenōṃṃan. Kọkkure men otemjej ko, men aorōk ko ad ilo wāto ko ad. Ijoko jikid, iien eo āined. Innām jeban amāni ñan ilju eo kab tata, ajri ro nejid, kab jibwid reban kōjerbali ñan ilju eo bwe raar im jorrāān ippān mar in. Rūtto ro rej ba, jep unin peḷe, peḷe, mar peḷe in. Unin ad ba mar kōnke mar men eo. Aolep kajju aō etan mar in peḷe, mar peḷe. Eñin rej ba, jep unin peḷe, mar in enana. Elukkuun kijoñ itok in. Ekọkkure aenōṃṃan ioon wāto ko ad. Ioon āne ko im bukon ko. Kōjparok bwe eḷaññe kwōj lo mar in, jabdewōt im lale an eddek im kọkkure naaj ilju eo ej pād tok ñan kōj kab ro nejid. Ioon Ṃajeḷ in rainin, jej lo bwe mar in elōñ ijo eṃōj an eddekḷọk ie ḷọk. Jabdewōt men ko renana, im jej lo ke men kọkkure jukjuk im ṃanit ko ad ilo Ṃajeḷ in, ej āinwōt mar peḷe in. Rainin elōñ likao ro nejid im jibwid reḷak iten kajjioñ wōnṃaan ñan apply ñan jabdewōt men kōn an ṃanit ko kaṇe kọkkureer, jep unin peḷe. Elōñ ro rej jab tōprak ilo jerbal ko aer. Unin, elōñ men ko rej dikdik im kọkkure, en kar eṃṃan ko ad im jeraaṃṃan ko ad. Jep unin peḷe. Mar in ej juon mar enana, ḷōṃa ak liṃa. Ñe koṃij anlọke, kōjparok bwe enaaj jako ilju eo ej pād tok. Bar āinwōt, elōñ jerata ko rej waḷọk ikijjien ṃōnda ak ko im rej kalōk ke rainin, jep unin peḷe. Ñe jej lo ke rej ekkar ñan mour ko ad. Ro ilo jea ko, ro iṃaanḷọk, irooj ro ad, ro rej kalimjek jabdewōt, ro ri kōṃṃan kien ro ad, jep unin peḷe. Ijjab ba bwe men kein rej riab, im jaar kaṃool ikin elōñ jorrāān ko reḷap. Im elōñ wāween ko rej pād tok. Ro im rej iten bōki ṃōñā kein kijed. Āinwōt mar in ej iten bōk jeraaṃṃan ko ad. Āinwōt ro im rej itok ilo, ak men ko im rej itok ilo jorrāān ko ñan Ṃajeḷ in. Jep unin peḷe. Ajri rein nejid, jej aikuj in kōjparok im eaer ñan ilju eo. Āinwōt an kar rūtto ro kōjparok liktak eṃṃan ko, ak eḷaññe jej luuji eṃṃan ko im jorrāān ko, mar in ilōtlōt. Juon iien, enaaj lait ṃweo iṃōṃ, enaaj lait būruōṃ kake ḷọk loṃ. Jep unin peḷe. Aolep men ko rej jorrāān, ej āinwōt mar in ej itōm kọkkurkure kōjeañ ilo Ṃajeḷ in rainin. Ekwe, naan in aō ij kwaḷọk wōt, ak koṃ jeḷā bwe aolep otemjej im rej jeḷā ke jorrāān ej jet men ko renana, im men būroṃōj, ak men in jerata, āinwōt mar in naan rūtto ro kar ba. Ilo juon roro, im rūtto ro rej kwaḷọk kōn aer rak jablik eo, im kōpool juon wāto, im ro rar kōpool in ej ba, raar ri tōm rak ijji, mar rej iiō ṃōn Anij, bōlen mukaj jablik ṇe ḷōṃ kadedeiki, ñe kwōj jab kadedeiki, watch out, enaaj wōr jorrāān. Ñe mar in ej eddek wōt, innām enaaj wōr būroṃōj im jerata. Lale mar in bwe en jab eddek ḷọk, bwe enaaj kọkkure aolep rūḷ im mour im ṃanit ko ad ilo aelōñ kein. Raar ri tōm rak ijji, mar rej iiō ṃōn Anij, im mukaj jablik ṇe ḷōṃ kadedeiki, kadedeiki men otemjej ke mar in en jab eddek im an jotok ioon. Bwe jenaaj jorrāān. Ekwe, men eo ikōṇaan kwaḷọk ilo aō kar bōktok jabōn bwebwenato in an rūtto ro, ilo jabdewōt men ko rej jorrāān im rej iten jiped Ṃajeḷ in ak kọkkure jokane im aenōṃṃan ko ad ro jaar, jeban liktak jān ke raar kōjban kōj liktak ñan rainin. Ekwe, ej āinwōt mar in, mar peḷe in. Ekwe, iọkwe koṃ otemjej kōn bwebwenato in, ak ñan ajri rein bwe ren kanooj in jeḷā kab otemjej ro jej pād iturin ajri ro nejid im kanooj in kwaḷọk mar in ñan er. Bwe juon mar enana koṃ naaj lale wāween an eddek. Elōñ ro rej jeḷā ke mar in ej juon mar enana itokun. Im epen wāween kōṃadṃōd ilo an itok. Epen aṃ lo unin bōtaab. Jep unin peḷe. Pukot un eo bwe kwōn maroñ in joḷọk bwe en āinwōt men otemjej ko rej eddek ilo jorrāān. Iọkwe koṃ otemjej, ejeṃḷọk bwebwenato in ad. Ilo iien in kiiō jenaaj eṃṃakūt jān ri bwebwenato eo adwōj. Im jenaaj bōktok kiiō ilo tōre in, ri-jikuuḷ ro jān Tōḷap kōn juon ikkure.